Stop, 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 stop. Stop. Eh, tiwara ka stop. Londo di oto re. Eh, stop, stop. Londo, londo di oto re, londo. Ala inae, ngaha rai ke ipi kae. Eh, oje, oje, oje. Mai buan ho. Rai batu sia ka, rai batu. Ricu, ricu. Ricu oje. Ha, ake kure. Au walim iha oto ke? Stop, stop. Andou, ake roma, eh, nggomi au da batu nggahi aparat, ha? Laina dane emi di. Nahu wati cau kade'e alasan. Rawi nggomi re. Moda iha kai nami polisi re. Pai ti tere nahu. Wa'ur ncora kundum nggomi nahu kandede. Syukur ricu tere nahu. Nahu ti cau kade'e, cau si wua nggomi ipi kande jiwamu. Ai ja na ni polisi. Ana dou ma bora wua mada re polisi e, ma ceko au si lain kaleng-kaleng wua mada re. Midi nggomi, tiwara di dahu kaim nahu, sama pa bora. Bau ncau si pak polisi? Astagfirullah, rumae. Lokir sarangge ake. Cou ngaram amancawa? Sri. Ai jan ipi kado ni daha adeku mou na. Au si ma iha oto ke? Iha radiator na. Nahu ahlina. Ma loa poda hamaro. Eh, hengga, hengga, hengga ake ke. Oi, hengga ricu jap ni. Ma loa poda kataho oto hamaro. Tenang amancawa, na taho otomu. Mbei ja kunci anggeri Balanda re. Astagfirullah, aru jiki e. Wati si tio saja na, tio kantuwu si mai ke ba dosa nahu. Eh, kamori oto re, wa'ur mori sara ake. Dou serba bisa poda. Ah, wa'ur ke. Amancawa e, mbei ja nomor HP mu e. Ake nomor HP nahu. Ain nefa telpon. Wati ndadi tilang ke ni, wa'ur mbei nomor HP ke. Dada, dada. Eh, sopi, rai nari-nari. Bedi biam ha tutamu. Lao ra. Yes. Yes. Alai nefak nomor HP.